بلے چستش کنے، جلدی کنے، رویں۔ چشو پکنے، یہ بور دور نہیں ہے۔ آؤ۔ انہیں چلا چی۔ چست کنے۔ چست نہ بیت۔ دھیرے، دھیرے۔ دور، دور سے ملکے۔ پشت، پشت، پشت۔ ہاں۔ ہاں، چشتا۔ ہاں، بس۔ ہاں، بس، ارے، نہ کپے۔ سوار بھی گو۔ ملا دور دے۔ دور، دور، کیا دور۔ چلا رہی ہے؟ دور۔ بڑے سوالی سوار بھی، سوالی۔ جی، بڑی شیپ کے۔ ہاں۔ بس، ارے، تاکہ چوب سے نہ پی جائے، یہ پور رہتا ہے۔ بازارے کو سوار ہاں۔ با۔ تو اب من رو میں بازار آیا۔ میں بڑھ سکے شیر آیا۔ ہاں، سوار اللہ کا با۔ چکر کڑا۔ ہاں؟ اچھا، اب۔ تو سارا۔ ہاں۔ ہاں، آپے، آپے۔ سیک نہ دو، نہ دیو، مرد جے کا۔ ہاں، تپو کو سوچے لگتی ہے۔ بس رے۔ سوالی سوار بھی۔ الکلا۔ سوار بھی۔ ویسن کو سوال پیتے ویسن۔ دیکھ کئی دیا نارو اسٹارٹ نبی۔ ہاں؟ تو بنائے لوڈے لڈے تھا، تو خدا رو گئے۔ او۔ مخلوق پلہ نہ ختم کرا ہوگا۔ سوار بھی۔ بس، بس، مدد دے۔ نیائے گو؟ ہاں، بس، کیا؟ بس، بس، رہا۔ ہاں، بازار رہے۔ ہاں، ہاں۔ اسے سارے ہے کہ بس ببر۔ ارے، سوالی برات بس ببر دے۔ سوالی برات بس تھا۔ ناکوئی؟ ہاں۔ سوالی ناکوئی اچھا۔ سنگت ہے۔ ہاں۔ ہاں۔ تو کبر۔ بس سوالی چی تھی؟ اسی کپس ہے، ہاں۔ ترچی۔ بس چکی۔ برات ہے؟ اچھا۔ ناکوئی تھی؟ لالا چکی۔ لالا چکی۔ اچھا، اچھا۔ لالا بس، چکی۔ ہاں۔ سوالی۔ ہاں، میں بند ہے۔ ہاں۔ بند لزہر دے۔ ہاں۔ سوالی گارے۔ سوالے۔ ہاں، اشو ما۔ اے، تو ادا چی کنے؟ درا، درا۔ ما کپتوں دست بگے۔ دست گڑی رائی بنا، ایدے ما درا، آدے ما در چونی کپتے۔ من بھی کار نہ کنی۔ چیا؟ تو کروسا۔ ہاں۔ ما کپتوں توکا یا کنڈا بار دے، نو ما کار کنی کنڈا بار دے۔ اڑے ناسرپدی کنڈا بار دے، اور گاڑی چیرا چو سروس کنے۔ ما نزے وڑے بیکا ما کپتوں، سینچو دردا ہے، اللہ۔ چون گرانے۔ زر باز گئے؟ ما کپتگو کنڈا ما زر گتا۔ سوبگی مردم گاڑی نیتکا سروسا۔ یک پرپٹی ات، 200 کلدارے دا مسنگے کتا۔ ہمشہ ترا خدا گپتا نا، سیٹا ندیے گو زراں ورے نا۔ تو چیا چیر داتا من کرا کو گاڑی سائیکل شوشتا۔ ہاں، حالاں بدیے۔ برابر ہے۔ سوالی کپتا دا کنڈ توکا، اسی ما سوبگی نے یا سائیکل شوشتا۔ اے نا ٹریکٹر شوشتگے۔ ٹریکٹر شوشتگے؟ جی ہاں۔ ارے شر کلام بجن ٹریکٹر شوشتا زر چیر داتگا کش زراں۔ ما کدی ٹریکٹر شوشتا؟ الوام کو۔ اڑو وام سروس وام۔ ہنچو خدا گپتا نا کپتا زر چیر دات کش ٹریکٹر زراں۔ 1000 کلدار 500 کلدار تو گپتا۔ بزو ہزار یہ، بزو۔ اڑو چی پڈائی کنے؟ مارا ہستی سیٹا حال مدے۔ ہاں، سیٹا حال مدے، شر کو تو شاباش۔ من شترے بچک تھا بچار گوں بچکا دا۔ سوالی موالی بچار گوں۔